สู กูจะเล่าสู่ฟัง อันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรือว่าเลี้ยงผู้เฒ่าเนี่ยนะเนาะ อายุเขาจะมีแม่นเริ่ม พ่อแม่เขาเริ่มเฒ่าแล้ว ง่ายๆซะ บางคนพ่อแม่ก็เริ่มเฒ่าแล้ว บาปก็อยู่นำเฮา บุญก็อยู่นำเฮาเด้อ แต่กูเบิ่งนี่บาปหลายก่อน คนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่บาป อันอีพวกที่ว่าไปหาเงินมาแล้วฝากให้ เดือนละอัน 2 ล้าน เดือนละล้านกีบ แล้วว่า เออ ฝากเงินให้มึงแล้วมึงก็เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนี่ยเด้อ กูว่าตามซื่อ คันเลือกได้หั้นนะ ก็อยากเลือกไปหาเงินแล้วฝากให้อยู่ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ สูว่าจั่งใดสู โจมขี้โจมเยี่ยวก็แม่นเฮา อันนั้นเฮาบ่ติบ่หยังดอก แต่ว่าบางเทื่อพ่อแม่ก็ดื้อโพด และก็บ่มีเหตุผลโพด เอาจั่งซี้ กูจะเล่าเรื่องสู่ฟังซะ สมมุติว่าแม่กูนี่ซะ มีลูกสามคน และกูนี่สมมุติว่ากูเป็นลูกกกซั่นซะ หาเงินหาคำนี่แม่นกูและ หาเงินหาคำนี่แม่นกูและ แม่นี่ก็ต้องอยู่นำเฮาเนาะ เพราะเฮามีปัญญาเลี้ยง และเฮามีลูก แม่มีลูกสามคน กูนี่ผู้กก และผู้ที่สองนี่นะ ผู้ที่สองหั่นมันไปหาเงินต่าง ประเทศ และฝากเงินมาให้ และผู้ที่สามบ่เฮ็ดหยัง ผู้ที่สามที่เป็นผู้หญิงก็อย่า ที่เป็นผู้ชายก็อย่า ผู้ที่สามนี่ ขี้ลอก ขี้ลัก มักขี้หยอก ขี้ยา อันนี้ เอาเข้าดอนข้าวดอนนางอะนะ เมื่อยแต่เอาเข้าแล้ว วุดหนึ่งเอาเข้า วุดหนึ่งเอาออก วุดหนึ่งเอาเข้า วุดหนึ่งเอาออก บ่เอาออกย้อนใด สมมุติว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะ คือแบบซ้อมใจอะ ซ้อมใจไหน ซ้อมใจไหน ฮู้ว่าสู ซ้อมใจแบบ บ่กินข้าวกินข้าว เออ บ่มีเหื่อบ่มีแฮง บ่เห็นหน้าลูกสาวหล้าเพิ่น ลูกชายหล้าเพิ่น เจ้าล่ะบ่คึด แม่เอ้ย พ่อเอ้ย เอามันเข้าดอนข้าวดอนนางอะ เทื่อหนึ่งอะ 20 ล้าน เอาออกมาก็เทื่อหนึ่ง 5 ล้าน 10 ล้าน บัดเอาออกมาแล้ว มาลักเครื่องเฮือนเครื่องซาน อีหยังก็บ่ยัง เออ เดี๋ยวนี้แฮงคัก พัฒนา บ่แม่นแต่ยาบ้า จะกาฟอกาเฟ จะคอลลาเจน จะคันจะนี่ โคตรพ่อโคตรแม่มันนี่ อันนี้สิ่งเสพติดหั่นนะ บ่อึดบ่อยากดอก อันยาบ้าหั่นบ่มีปัญหาดอก คันมันสะแตกแล้วมัน อันมันยัวล่าหั่น มันบ่ได้แพงดอกยาบ้า เม็ดละ 5,000 กีบ เออ เม็ดหนึ่งหั่นนะ 5,000 กีบ คันขาประจำหั่นเม็ด 5,000 คันคนต่างหน้ามาละเม็ด 8,000 คันราคาส่ง 100 เม็ดขึ้นไปหั่น 3,000 กีบ ฮู้ฮอดราคาคือ เอ้า ก็จะกูหั่นนะ เออ กินแล้วก็กินหลายล้าน บ่ว่าดอก กินแล้วก็จับหมอกจับมีดอีหยังก็เอาไปหมด กระตุกน้ำก็บ่ยัง สูอย่าเว้าหยังหลายสู ถงตีน เขาซื้อมาใหม่ๆนี่ก็ยังบ่เหลือ เอาไปแลกยาบ้า เอาไปแลกยาสูบ เจ้าล่ะบ่อีตน เฮาผู้หาเงิน เช้าจำแลงมาหาเงินมาเฮือนแล้วปึ๊บ แต่งอยู่แต่งกินให้เพิ่นปึ๊บ เพิ่นแล้วจั่งใด๋ฮู้บ่ เอิ้นบักหล้ามากินนำแน่ เอิ้นอันน้องมากินนำแน่ เอิ้นเอื้อยมากินนำแน่ คันแม่นถ้าผู้ใดหั้นนะ มากินแล้วก็ตักแต่ต่อนให้มันกิน เฮานี่หาเงินมาให้พ่อให้แม่ก็แล้วว่า อยากให้เพิ่นสะแตกหยังแซ่บๆ ก็เลยบ่ อย่าง เฮ็ดอันใส่ลูกใส่เต้า เอาไปเอามาเฮาก็เหลือใจเด้ กูว่าตามซื่อเหลือใจเด้ เหลือใจอีหลีเด้ เออ เฮ็ดหาเมื่อยมาปึ๊บ ยังมาเบิ่งแยงพ่อแม่แน่ เบิ่งแยงพ่อแม่แล้ว อีกสองสามมื้อ วุดหนึ่งมา เออ เอื้อยมึงน้องมึงอ้ายมึงอะไปติดยาสูบกูเด้อ สามสี่ตุด กูก็บอกอยู่ว่าบ่ต้องแค่มันติด บ่ให้มันติด บางคนขายก็ว่าบ่ให้ติดจั่งใด๋ มานั่งเฝ้าอยู่ กูก็รำคาญ นี่ เอาออกมามีแต่สร้างปัญหาเนี่ย เจ้าเข้าใจหัวอกคนหาเงินหาคำเนี่ย หาเงินหาคำก็เมื่อยแล้ว มาแต่งอยู่แต่งกินเจ้าก็เมื่อยแล้ว โจมขี้โจมเยี่ยวก็เมื่อยแล้ว เจ้ายังสิให้ข่อยเอาคนอยู่คุกหรือว่าโตปัญหาน่ะ เอามาอีก มาแล้วก็มาอยู่ละลา มาลักเครื่องลักของเฮือนเจ้า เออ เอาไปเอามาผัวเมียก็ผิดกันย้อน น้องเจ้าจังซั่น น้องเจ้าจังซี่ รถจักรจอดจั่งใด๋ก็บ่มีจักเทื่อ เจ้าเอาไปจำ เออ อีหยังก็เอาไปจำ โทรศัพท์นี่ แต่กี้ก่อนบ่เคยมีเนาะ ปะไว้นี่ ก็บ่เคยเสีย เงินคือกัน ใบละ 10,000 ใบละแสน หลงไว้ก็บ่เป็นหยัง เอาออกมา มีแต่ลัก มีแต่ อันนั้น ไผสิให้หนูหาเงินหาคำจั่งซั่น อีแม่เอ้ย เป็นพ่อเป็นแม่คนก็เห็นใจแน่ เห็นใจอันบักที่ว่าอันค้ำเจ้าแน่ มันต้องมีหลุดปากอยู่แล้ว ป้อยพ่อป้อยแม่หั่นน่ะ มีอยู่แล้ว บ่มีผู้ใดความอดทนสูงดอก เออ จั่งใด๋ก็พ่อเฮา จั่งใด๋ก็แม่เฮา เอาไปเอามาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แล้วพ่อแม่แล้วอีตนผู้เลี้ยง อีตนแต่บ่พวกผมเป็นตาสะแตกหั่น ยาบอกยาบ้าเอ้ย เออ เป็นแม่จ้าแม่เลงฮั่วเลงไป แล้วก็ แล้วคันอีผู้หญิงก็ไป มีอันสี้ผู้บ่าว สี้จะบ่ได้ อันสี้ได้เงินได้คำก็บ่ติดอก สี้บ่ได้เงินบ่ได้คำ เอาหลานมาแล้วก็มาให้เฮาเลี้ยง เฮาเห็นเด็กน้อยมือเปล่ามาบ่เลี้ยงก็บ่ได้อีก หลานตัวเอง คันแต่ผู้ชายคันว่าติดยาบอกยาบ้ากัน ฮั่วเลงไปลักเมิด ไปฆ่าไปตีเขาเมิด เอาเข้าดอนข้าวดอนนาง เทื่อหนึ่งก็ 10 ล้าน 20 ล้าน เอาออกมาก็เสียเงินอีก เสียแล้วก็ยังมาลักเครื่องเฮือนเอาอีก เห็นใจแน่ผู้พ่อแม่ก็ได้ บางเทื่อก็คือในใจได้ จักไปไหนแล้วสิตาย มันแล้วมันร้อน มันมีอยู่แล้วเรื่องจังซี่น่ะ ใส่ออกซิอยู่ คือแบบเพิ่นสิเบิดอัน เพิ่นสิเบิดบุญนี่แหละ โอ้ย ให้ข่อยเห็นหน้ามันแน่ ครั้งสุดท้ายเขาสิตาย บัดเอาออกมามีแฮงจืนตายืน แล้วก็บ่เห็นเป็นหยัง แล้วก็เอาออกมาแล้วก็สร้างปัญหาให้ อีหลีตัวนี้นี่นะ เว้าแท้ อันพวกพ่อแม่ฮัก อันลูกชายพวกลูกหล้าลูกหยังเขาเพิ่นฮักผู้ใด แล้วก็สร้างปัญหาอยู่ ก็จะว่าเอื้อยมึงน้องมึง เฮาที่ผู้หาเงินหาคำมันสิตายแท้ เว้าสำนี้จบ บอกโลด มันเหลือใจได้ อีหยังกะบ่ยัง อีหยังกะบ่ยัง ข้าวสารซื้อมาก็เอาไปลักขาย ห่วย